Welcome back with me, Renaldi Gilbert, para biji-biji kawanua. Bale ulang lagi kita sama gengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni sehat-sehat. Stay safe, jangan lupa cuci tangan, ya kan? Perbanyaklah di rumah. For yang kerja, usahakan bersih-bersih, yaitu hand sanitizer, apa segala macam, masker, ya kan? Jang ngoni pake masker wajah. Masker yang for mo tutu idong, bukan masker for perawatan, alright? Sesuai judul ya, bulian dari kalian, dan kita mo lia video-video toh yang ngoni so kirim pa kita di kolom komentar tentang kita pe video yang dorang beking disko tanah di ujung, ya kan? Semua itu bermula dari kita pe status di fanpage Facebook. Siapapun kalian yang mengambil video aing terus kalian edit pake lagu disko tanah di belakang atau lagu-lagu alay yang menurut aing itu so fucking cringy, ya kan? Jijik aing liatnya, karena video aslinya tidak begitu. Buat kalian yang begitu, sampai kapanpun tidak akan aing respon, repost, apalagi notice. Oh iya, kenapa aing bilang jijik? Karena kalian ambil video aing, terus pake lagu orang lain, terus kalian taruh kredit di situ nama IG kalian. Ngakak sebenarnya cari fame harus nebeng pake karya orang lain, alright? Dan itu, saudara-saudara, mengundang kemarahan. Mengundang kemarahan para magengs, my boy di luar sana. Mengundang kemarahan warga Sulawesi Utara. Para biji-biji kawanua, semuanya marah, saudara-saudara. Ada 495 komen. Wow! Wow! Dan semua rata-rata, lain ada yang setuju, ada yang marah, ya. Jangan so artis kan? Hei, opo? Sapa ngana? Hei, artis apa belum? Hei, sapa juga yang bilang kita artis, anjing? Kalau ngana bilang begitu, stop share-share video. Yang suruh share sapa? Sapa yang suruh share? Nyanda ada. Setang, sapa yang suruh share? Ada yang setuju, ada yang nyanda. Semua so berkecamuk, saudara-saudara. Kita review itu adalah kata-kata yang dorang tag pa kita di sini. Di situ dorang tag-tag terus, tiap hari ada, ya. Jadi, ya, otomatis lah jiwa-jiwa kapitalis saya, jiwa-jiwa kapitalis saya mulai mengalir, ya. Yang sabar po, apa segala macam, kita padahal da ketik ini cuma tatawa dang, to. Mo lia dang, respon dang, yo to. Ada yang bilang, "Itu quotes po, itu bukang meme." Ta bilang, oh, itu quotes. Bilang dang. Soalnya kita cuma according to reality, ya kan? Nama-nama kalau jaga tulis di sini, nah, rupa ini Meme Manado Sadap, ini meme atau Manado ini, ya kan? Coba torang buka. Semua itu kata-kata kita kasihan cuma berpatokan di situ. Berarti kita tau ini meme. Atau berarti selama ini kita salah atau bagaimana? Coba tolong diralat ya. Tolong diralat. Ini quotes atau meme sebenarnya. Supaya kita semua ganti. Ya toh? Kita ini terbuka untuk kritik dan terbuka lebar untuk semua, ya toh. Kritikan berarti tandanya dia perhatian, ya kan? For anak-anak memers, memers sejati, tolong ya diralat ya saya ya. Kalau salah, saya salah, tolong diralat dah. Nah, abis itu kita bilang, "Aduh, dorang rupa belum terbakar, dorang rupa belum apa? Belum ada yang memercik dorang pe emosi, itu belum ada." Kong kita gara. Tolong dong, yang bici pa kita boleh ngoni stop, saki hati komang ndak sanggup. Kan main dan pemantik sekali memang ni anjing ini. Di sini depe komentar cuma 148. Cuma sadiki depe komentar. Kong kita mencoba untuk mo memicu lagi ya, saudara-saudara. Banyak orang bilang di sini kita marah-marah, padahal kita ketik ini sambil tertawa terus kipas-kipas. Aduh, kasihan. Kipas-kipas, padahal itu kipas-kipas itu cuma emot. Ngoni nintau kita ini susah sekali. Mainnya ada doi. Ih, ngoni pikir dulu kita terlalu kaya, eh. Oke, mari kita lihat komentarnya. Ini lucu sih. Dorang komen, "Bu, ndak terlibat, eh." Bu, ndak terlibat, eh. Aduh, nyanda, eh, kita, Bu. Biasa. Kita, apa yang terjadi di internet itu biasalah, ya kan? Nah, ini juga. Dulu sering bilang review quotes yang dia sebut meme. Giliran ada fans yang coba edit videonya pake quotes, dibilang cringe meme. Ngotak dong, ngotak dong. Berarti aing selama ini aing salah ya. Itu quotes. Mar biar juga, yang penting kan semua terhibur, ya kan. Yang penting kan ada demand, ya kan. Kalau demand itu kebutuhan, dalam hukum ekonomi itu ada supply and demand. Itu di mana banyak demand, tetap kita kasih supply, ya kan. Di situlah otak-otak kapitalis saya menghibur Anda, ya, para biji-biji kawanua. Doi, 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 doi. Di sini banyak juga yang apa, komen-komen, ya, magengs, my boy dan chaos. Padahal kita cuma ketik biasa. Sadap kan tuh, banyak juga yang kirim-kirim pa kita tuh kata-kata itu. Dorang juga perhatian, terima kasih banyak. Tapi kita masih kurang puas, ya. Kita masih kurang puas dan kita bilang, "Thanks, my boy." Jadi buat ngoni yang so bekeng kita pe video, kong ada disko tanah di belakang, ada lagu-lagu di belakang. Coba ngoni taruh di kolom komentar, eh? Kong kita mau taruh pa TV itu. Memang binatang ngana. Abis dok ngana bilang jijik, ngana minta, memang ngana anjing. Bingung, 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 para biji-biji kawan dua bingung. Dan mari kita lihat dulu beberapa yang dorang bekeng, ya. Ada yang bilang begini, kita Riki so bela pa Om Opo karena dorang alay skali ja ambe-ambe Om Opo pe video pake disko tanah di plastik. Om Opo kote mo beking konten, astaga. Tenang ma boy, ini kan cuma konten. Toh nyanda ada yang terluka toh? Atau ada yang saki? Kalau ada yang saki, saki hati, terluka, tobat. Awas jang maso rumah sakit jiwa ngoni. Aduh, tapi video 2018 ini. Selalu tersakiti deng dia. So lama. Coba ya? Tes deng depe tamang. Padahal review kata-kata bagini sampah dang. Karena sebenarnya semua orang bisa akses hal yang sama. Ya kan, tapi nintau kiapa dorang suka skali kalo kita pe cara mo baca. Kalo ngoni pigi pa ta pe channel, kalo ngoni pigi di about, kita bilang, "Yo, kita Renal Gilbert, konten kreator sampah, jokes sampah, ndak jelas. Di channel ini kita upload video apa yang kita suka, bukan apa yang ngoni suka. Suka ndak suka ya terima jo. Kalo ndak suka, tinggal pigi. Ndak paksa le kwa, iya kan?" Kita su bilang, kita ini apa adanya. Kak, masih lama, ade pe rahang so kram ini. Coba ngoni komen di bawah ma gengs ma boy. Ngoni di tim mana? Ngoni di tim ta pe video yang ada disko tanah? Atau ngoni di tim ta pe video yang biasa natural sama deng kita, ya kan? Sedangkan doi biar bisa ya masih boleh mau laku. Masa ngana sih ndak mau laku? Di sini, oh iya, kita lupa ma gengs ma boy. Di sini kan kita bilang, kita bilang ngakak sih sebenarnya, cari fame harus nebeng pakai karya orang lain. Kita selalu ja bilang ta pe video itu sampah sih sebenarnya. Mana ada juga yang ngeralat di bawah. Memang ngoni, ngoni selalu bawa ngoni pa kita. Memang ngoni, memang. Daya tarik kuat no, nintau kiapa dok, kita dok rupa babi dok, ngoni suka dok mulia. Roko so nae, jadi brenti jo baroko. Selama masih bajual beli. Selama masih bajual beli. Emang binatang kan, anjing. Pas putus deng kita, dia bilang pamba hugel, padahal kita depe hugel. Oh, Opo, jangan begitu Opo, saki Opo. Ngana pe quotes, inga eh, itu bukan meme, itu quotes. Inga, diralat, 2020 lulus di Pande. Berarti kita 2019, 2018, bogo-bogo, anjing. Apa? Bahugel? Inta sayang. Nyanda mau marah dang ngoni share, ngoni ambe ta pe video nyanda mau marah. Terserah. Terserah apapun ngoni mau beking itu, terserah ma gengs ma boy. Cuma kalau ada depe disko tanah, kalau menurut kita kok ada, agak gimana gitu ya. Mana tas ya? Panas, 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 panas. Sukiati biasa jo. Tapi ada juga yang bilang, tanpa dorang-dorang ini, tanpa orang yang edit-edit disko tanah bagitu, ta pe subscriber nya mau nae. Woi, hey, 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 tayo, dengar. Sebelum ada dorang, ya, ta pe subscriber so 200 ribu. Kita beking ni review quotes ini, yang dulu kita bilang meme ini. Dulu kita beking, paling pertama sekali 2018 kita beking. Kong, itu nyanda ada orang beking-beking segala macam dengan ada lagu-lagu di ujung. Pica 200 ribu subscriber. Nanti baru akhir-akhir ini, baru 6 bulan terakhir ini dorang bekeng. Ta pe channel so 2 tahun, anjing. Makanya ngoni jangan stel tahu, yang paling tahu ta pe channel kita sandiri. Masih silent. Memang nyanda ada suara mar depe getaran masih dapa rasa ala memang. Disko tanah sih nyanda sadap mau dengar sadar toh. Mar kalau ngana so mabo, ra, cak, ngana so mabo. Aduh, duh, duh. Dapa dengar ya, memang rupa Skrillex. Wuhu! Asik deh. Hey! Nah, next untuk menambah apa? Menambah api yang membara ya. Memang kita ini mau anjing memang. Untuk menambah api yang membara, kita kan so minta ini, masyarakat bingung ya. Bingung masyarakat. Memang dia habis bully dia minta no. Babi dengan Opo. Tolong dong bully saya dengan kata-kata paling hina. Kase saki sekali ini, keluarkan argumen terbaik yang paling beking saki. See you on YouTube, kita bilang. Dan konten ini sebenarnya kita so pernah beking so banyak. So banyak kita beking konten-konten bagini, bully pa kita. Pertama kali kita beking di Februari tanggal 15 2018. Kita beking penghinaan for kita. Ah, ini kita suruh ngoni buli pa kita. Buli sebuli-buli kita yang foto masih kecil. Kedua, kita beking hina aku lagi dong, please. Juni 2018 kita beking. Weh, I'm bulletproof, man. Kalo cuma perkataan yang muta sontong begitu biasa kita. Dan ini juga kita beking 11 bulan yang lalu, hampir setahun. Oke, saya di-roast. Ini kita di-roasting habis-habisan setengah jam. Orang mau apa, Bos? Saya udah lihat di sini so samua. Ada orang mau minum, samua sebentar bagate, kong dong buli pa kita segala macam. Tapi ada samua. Ah, ini baru orang dalam yang buli, Cak. Orang dalam tahu samua tu cerita. Jadi, oke, kita bilang tolong buli pa kita dan ngoni tahu ada berapa di komentar? 2000, 2K. Suka sekali. Dan mari torang baca, ma gengs, ma boy. Apakah buliannya sakit? Tenang, ini tidak ada adegan-adegan seka-seka doi, nyanda. Kita so susah ini. So nyanda doi. Nda ada de pe beda sama-sama ka, bitang kremus kong badaki, iyo. Aduh, ini masih kurang. Muka so kurang sama yaki, mo lia dari sei kiri, sei kanan, atas bawah masih yaki utang tungganga mo lia. Sedangkan corona tako badekat pa ngana. Opo salah satu makhluk prasejarah yang masih ada sampai sekarang. Satu le kote, muka lat, umur masih fruk. Oh yeah. Wow. Wow, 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 wow. Wow, di situ ada kemarahan, kepedihan, kebencian. Wow. Tapi masih kurang. Oh, tuang, Opo, mo hina dari sudut mana le pa ngana ini kasiang. So dari ujung kaki sampai ujung kepala, bagian kanan deng bagian kiri memang so dapa lia dari bentuk manusia. Wow. Wow. Kau pung muka itu lia dari sei mirip Aliando, kalau dari atas sama deng Cristiano Ronaldo, serta mo lia dari muka kala-kala corona alias Opa Sugiono, otot so gode macam terong, satu potong kalau ombong polote pertama, tidak berhenti binatang panada bia polo apa dodol mar kala monyet. Apa ini dia so bilang? Ngana sedangkan batang idong tamasuk ka dalam, baru jot puru, 98 kilo dia pe berat, kurang ngana pe kaki. Cuma ombong pala-pala deng kulkas dua pintu, idong plat, muka bulat, Aing, panta baurat, kau berlemak di diriu. Ngana kalau mau tatawa, muka rupa takanal ombong kupas, kilat-kilat, segala macam, pene-pene, pene semua memang saya, kau pakai fix, rupa hitam, lalu tambah marah, jadikan dia pe jarum patah. Oh Tuhan. Oh. Fisik kwa no. Kalau fisik nda terlalu kuat nga pe goraka sayang, makanya banyak subreker ngana. So dapa lia, da pasang ilmu di ujung Sanger kang. Kita pe nama memang Opo, mar kita bukan orang Sanger. Ini makanya kita bilang, tapi nama memang Opo, tapi sorry kita bukan Sanger, bro, maaf. Makanya, bro, tante kote, maaf, katanya suruh buli. Iya buli, tapi kita bukan orang Sanger. Kenapa ya ini orang-orang di Facebook baperan? Ah, terlalu baperan. Padahal kita ada tatata. Aduh, kita cuma konfirmasi dan kita bukan orang Sanger. Biar ngoni pi cek satu Sanger sana, nyanda ada ta pe saudara di Sanger. Kasihan katu ini ade, masih kecil so rupa yaki, bagaimana kalo so basar? Ya so lewat, 2018 punya, so lewat. Aduh, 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 yang baru dong. Ah, pasti udah gue. So itang, pende, gode, bisae kong hidop le. Alah pe. Standar no, STD, STD, STD. Ini masih STD. Ini orang suka ada virus apa maunya dibuli? Ya orang baru le. Orang baru, orang baru bajao, bajao, bajao. Orang baru bajao, kita sudah jelaskan di awal video e. Ala pe mai, kapan ni babi ini pe mo gunting bagini? Weh, kopra, apa ini? Weh, kopra angus, bakso urat, mo hina bagaimana le ngana ini? Sadar diri jo, keode ngana, deng ngana pe bayangan kurang sama warna, bikin nae dara ja lia ngana pe batatawa, kurang banya deng tatawa, babaiki video pende le ya, tatamu make. Ih. Satu kata jo e. Hu, beking ganas lia pa ngana kurang sama deng. Itu bukan satu kata, setang. Mai. Aduh, sial. Dibilang satu kata, no. Mai. Mar bia jo, tetap tunggu baca, tunggu. Hu, beking ganas lia pa ngana kurang sama deng arang mangkilat. Pernah lia arang mangkilat? Kita sih belum pernah. Mungkin angko so pernah lia, deng menurut kita banggalah menjadi arang mangkilat. Thanks. Hashtag arang mangkilat Sulut. Muka sama ni empedu babi, mo stil ba top. Tacungkil te deng totara 612. Apa ini? Alay, alay skali ja ba status bagini. Kalo mo cari perhatian, jangan di Facebook, wa. Ih, kiapa? Ngana pe mai pe Facebook? Kita pe perhatian, ngana, kita pe perhatian di YouTube ada 294.000. Kita pe perhatian di Facebook, ngana lia, ada 118.000. Ngana lia, di Instagram ada 104.000 perhatian. Terserah ta mo cari perhatian di mana. Di luar konteks dok ngana, ngana dok mangkage kan di ta pe konten ini. Woi, pendo, coba kalo mo beking konten, kasi bagus kwa, pendo. Ngana pe konten pe isi bamake samua, kuda cuki. Ala pe mai, padahal de pe komen de pe isi mo make samua. Babi. Ngana kira ngana so gaga so? Kong ngana kira torang nintau mo make lagi so, babi? Or memang orang tua yang suruh beking konten baru mo make supaya dapa doi? Eh? Atau ngana ini dapa sayang skali mo batop, mar top deng dosa? Hah? Kita nda mo hina ngana pe fisik. Coba kita mo, apa ini? Komen ngana pe kaja itu full deng dosa. Ala pe mai, ada orang dari sorga ada utus. Nah, dia baru bicara dosa, mar dia mo make, anjing. Sebenarnya ada beberapa yang kita suka ngana pe konten. Cuma yang bikin kita pastiu mo lia ngana pe muka pas tatawa campur mo make. Rasa-rasa karna dekat suka kita mo paka ngana pe mulut. Nda mo hina fisik, memang torang sama-sama ciptaan yang di atas. Ih, baru ngana pe status ini semua bikin dosa orang, apalagi anak kecil yang baca. Ih, sedap sekali. Ada Kak Seto, ada Kak Seto di sini. Da top cuma karena mulu kurang ajar, so banya doi mar tetap bisae, opo always itam, ta tunggu ngana cumu ta pe nama. Dea Umar. Da top karena mulu kurang ajar, bagini, bagini. Semua orang boleh mo make di muka kamera. Semua orang boleh. Tapi kiapa cuma kita yang laku? Berarti kan karisma, daya tarik kuat. Asik deh. Berdosa baku hina. Memang bogo ngana, bogo, itang, bisae. Dia bilang berdosa baku hina. Memang bogo ngana, biogo, itang, bisae. Ya, mungkin begitu jo, my gengs, my boy, ta pe video, ya kan, ini semua jadi pelajaran buat kalian, ya, para konten-konten kreator, ya kan. Bahwa ngoni musti tahang samua, tahang banting, tahang hati. Kalau perlu suruh buli, supaya so latihan dulu. Anak so tahang, Bu. Oke, yang itu kan for konten. Mungkin ada yang memang haters betul-betul tadi yang kita da baca. Tapi nyanda apa-apa, makasih banyak. Nyanda apa-apa. Itu juga jadi pelajaran buat ngoni konten kreator atau influencer atau selebgram. Tahan banting. Jangan ngoni cuma suka dapa puji, minta le buli, ya kan? Itu pesan-pesan dari kita. Latihan diri lah, ya kan? Karena torang ini di ranah publik, bikin biasa. Nah, itu pesan-pesan dari kita, to, my gengs, my boy. Nah, ini ada pesan dari kita pe my brother at Sonda. Yo, Renaldi Gilbert, ya, so bagitu no kata torang pe resiko sebagai profesi yang banyak orang lia, banyak digemari orang, banyak di orang taruh kira. Mungkin yang orang-orang ja ba kata-kata soe atau bicara busuk itu, sto tu mungkin memiliki problem sendiri, yaitu beli kuota masih bapikir, cicilan motor masih hela-hela nafas. Oh. Di mana torang mungkin pas dengar Kuota masih bapikir, ya kan? Mungkin juga orang-orang yang bukan yang tadi, ya, yang tadi kan kita memang suruh buli. Mungkin yang for yang memang dia murni binci pa torang, dia binci skali pa torang. Mungkin karena dia punya masalah sendiri, mungkin di rumah, kong dia so lampiaskan pa torang yang, ya, to, torang pe kerja kan di ranah publik. Kuota masih bapikir, cicilan motor masih hela-hela nafas. Di mana torang mungkin pas dengar, aduh, sakit hati. Tapi pas ingat-ingat lagi, torang, "Oh iya, butul kang, kita pe sosial media money kan bikin kita gembira." Iya. Kita pe sosial media money bikin gembira. Yo, anyway, stay strong, bro. Yo, thanks banyak, my brother. Jadi itu pesan-pesan ini jadi pelajaran juga for, ya, mungkin ada YouTuber, mungkin ada influencer yang mau ini, ya, jadi pelajaran. Satu kali kasih latihan kwa tu hati, yo, tu suruh buli. Ah, jangan cuma suka dapat puji kwa ni. Aduh, guys, mau jadi begitu jo. Thanks banyak, ya, for yang so komen-komen, ini ada 2.000 orang, makasih banyak. Tanpa kalian, tanpa komen-komen itu, saya tidak akan mendapatkan pundi-pundi uang, kita so susah ini. Sudah doi. Thanks banyak yang so ralat, so kritik, makasih banyak. Ya, jadi berikut ingat ya, torang akan review quotes ya, bukan review meme ya. Quotes ya. Dan begitu juga kita pe video, my gengs, my boy. Jangan share di video. Begitu jo. Dadah.